سلام علیکم۔ اڈے واجہ، ڈڈ و وشے، برابر ہے؟ ما صبحگی ترا پٹگایا۔ ہاں؟ ما ترا پٹگا صبحگی نی۔ منا پٹگائے؟ آؤ۔ آؤ۔ آ، مگو رحمت شتا واجہ بیٹھکا، تو نمونہ زور بیا مارا گو ہمودا۔ رحمت چی لیٹتا؟ ہاں، رحمت نہ لیٹتا۔ ہاں۔ موشی تو رحمت شتا واجہ بیٹھکا۔ آؤ، آؤ۔ تو بیا ہمودا۔ نمونہ زور کو مارا گو ہمودا سرے۔ ہاں، بس شارے، شارے، انسان تو نمونہ زور کا شارے بیا۔ بس دیر مگا ملے، شارے، ما تو نشتا۔ شارے، شارے۔ بس۔ تو بلے وانگا شتے نہ شتے؟ آؤ شتگ، باندا اسکول نہ پوچی پچ با، باندا اتوارے۔ باندا اتوار تو امبروک موبائل گوں لیبا من چی مت مانے؟ شما مستر شمارا موبائل گوں؟ گند گند وابسا۔ سلام علیکم واجہ۔ وعلیکم السلام۔ وعلیکم السلام۔ وشے، جان برابر ہے، وشے، وشے۔ برابر ہے، طبیعت وشے، شکر برابر ہے۔ وشے۔ شکر وشے، برابر ہے۔ الحمدللہ وشے۔ حال خبر تو مردم گوشتاں نہ گوشتاں؟ ہاں، مردم گوشتاں۔ پیداکا غزی، پیدا مندی کا۔ مگو واجہ بیٹھکا برو۔ ہاں۔ نمونہ زور بیا، تن انگت نیتگار۔ انگت نیتگار، بخت نو بیا ہے کہ پر مان ہو لوگی دگنی گیا۔ ہاں، ما گوشتاں پیدا کو تین رایا۔ گڑا گوشتاں تو۔ ہاں۔ من یہی گم من اچھا، رحمت مودا، چک دے۔ مارا پانتا کاچ نے کائیں روان، نمونہ شومیں مصیبت ہے۔ روچ یا واجہ دست پاداں بکا۔ ایشی ناکو گز پیداکیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ وعلیکم السلام۔ ارے واجہ، وشے؟ شونے وشے، غزی وشے، برابر، بنند، بنند، اندر بنند۔ بنند۔ یا بنند، نمونہ بنند۔ بنند۔ بنند تے۔ آؤ بنند، بنند۔ تو وشے؟ شکر، تو وشے، برابر ہے، طبیعت وشے، نمونہ تو وشے؟ وش، وش۔ نمونہ بیمار بوتا، وش بو۔ نمونہ، آؤ۔ ہاں، چارے تو وش۔ ناکو گزی، تو احسان ناپر کتا کہ سلاہ بی بی، گپ جند چی؟ ہاں۔ تو احسان ناپر کتا نا؟ آؤ۔ کہ سلاہ بی بی، گپ جند چی؟ ہاں، واجہ گپ اے وڑیں۔ ہاں۔ اے واجہ لوگا ما کارا کتا۔ اے نمونہ۔ نمونہ۔ ہاں۔ اے واجہ لوگا کارا تو شتا واجہ باغا۔ بلے۔ وانڈو لیمبو ہے، اللہ بوتا کون آرے، اے جیکا کرگا بوتا۔ آؤ۔ گڑا اے شوما ہو گپتا گو جتا۔ واجہ۔ نو واجہ چوکی جتا۔ نو واجہ چوکا داتا دھمکی کہ ترا ما جائیں۔ بلے۔ اے امان چا لوگا دار نے، مشی برو واجہ کرا ترا نہ کشا نہ رو کہ من واجہ جان۔ ہاں۔ ما گوشیں ونڈی نا ہونی گرمی، واجہ ما غریبی، بلکہ بجنتی دور بجنتی، پائدہ نیستی۔ ادا براسی ونڈی نا ہونی گرمی۔ جی آؤ۔ کگے ناکو رحمت دا کہتے من بیٹھکا، انشاءاللہ وڑی بی، آؤ۔ انشاءاللہ، انشاءاللہ۔ ہاں۔ او واجہ، واجہ رحمت کہتے، ایشانی سلاہ مرچی بیٹھکا بی بی، چو مبی کہ جنگ و فساد بی بی، دعوی دور بروتیں۔ بس، کہت ناکو رحمت کہتی، وڑی بی۔ چی اسی واجہ؟ اے گوشگائیں کہ تو نوں اتکگے نام بیٹھکا، آ واجہ۔ ناکو رحمت دا کہتی، مرچی دا کہتی نا، سلاہ بی، وڑی بی بی۔ آؤ، بائدی مرچی سلاہ بی بی۔ بس۔ اگر سلاہ مبی، مسئلہ دور رو، ما غریب مردمی۔ بس بے فکر بو۔ تو سلاہ کنے دبی، مسئلہ دور نہ رو۔ ہاں با۔ کنے سلاہ کے دبی، مسئلہ دور نہ رو۔ النا۔ وقت کے دا واجہ بیٹھکا سلاہ بی، مسئلہ دور نہ رو۔ آؤ۔ مسئلہ ہم دا دپا دپا بی۔ مسئلہ ہم دا ختم بی۔ آؤ۔ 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 سلاہ ہم دا بی بی، بلے آؤ۔ ہم دا، آؤ، آؤ۔ سلاہ ہم دا بی بی، بس مسئلہ عبادت۔ ہاں۔ من پتک کن، انو صبر کن، من پتک کن۔ شے بلی روتیں، شے بوگا نہ بوگا پائدہ نہیں، گت گنتری دور داں۔ آؤ، آؤ۔ جان کی مکان۔ نو واجہ رحمتا دیر کو۔ واجہ رحمت نو واجہ، دا کماشی بیچارہ۔ ہاں۔ کہتی، کہتی انشاءاللہ۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ وعلیکم السلام۔ واجہ ناکو جوڑے؟ رحمت بے متی، وشے۔ بیدار آئے تھی۔ او۔ اچھے۔ جوڑے؟ ڈڈے واجہ، وشے، ڈڈے؟ غزی تو جوڑے؟ ڈڈے واجہ، وشے، شکر وشے۔ وشے تھی ناکو رحمت۔ اللہ عزت بدا۔ ماشاءاللہ تو لوکی شوقی بہت بڑا۔ اوکے، کمکی نرم تری تام۔ ہاں، مچھر منا نرم۔ گرم کا بلے، او۔ بلے۔ اس کے نرم تری تام، او۔ بلے، دے ہاں۔ خیر وش، شکر برابر۔ الحمدللہ و شکر۔ ناکو رحمت، مرچی گزی اتکا۔ ہاں۔ ما ترا لوٹائینتا، کسانی مسئلہی ہستے، کسانی نی۔ اللہ خیر بکن۔ ہاں، باریں۔ اے ہمیں تئی بچک نہیں، نمونہ۔ تو نفست وتی باغا سر ٹونین مردمی داشتا۔ او۔ نمونہ گپتا تئی چوک جتا۔ او۔ ایشی امبوکے ککرتگی۔ او۔ نمونہ گوشت ما ککری کٹکی، چوک ککرنی۔ ہمود جتگی۔ بلے۔ نوں ہمودا میڑتگاں، تئی چکا داتا دھمکی کہ من ترا پیش داری۔ نمونہ۔ نمونہ دھمکی داتا؟ نمونہ دھمکی داتا، من ترا پیش داری، ترا ما ابا گوشی، ترا ملکا چہ کشی۔ انا واجہ، دھکا نہ داتا۔ آؤ۔ انا۔ ہاں۔ دھمکی داتا۔ دھمکی داتا۔ داتا، آؤ۔ آؤ۔ گوشش برابر۔ آؤ، آؤ، تو من دانا سرپد بیچارہ۔ آؤ، من آؤ۔ دانے آؤ۔ نوں اتکگی کہ گپ دیما مروتی، ہاں، آؤ۔ ہمدا صلاح بی بی۔ تو ما و ناسرپدے۔ ای مسئلہ جند ما و بیال نو۔ ہم عقل دا کم کہ میڑت گوں، آؤ من کرا نام کے کہ منا جتگی منی جائیں۔ منگو تو ناسرپدی ئے، تو ایشا دست مجا۔ او ای دیری بچکی شو ہمراہیں۔ ہاں، ای کاریا، ای میں، ای دردواریں ایشا، ہاں۔ شاباش ایں۔ ہاں۔ او، آ ناسرپدی، ای مسئلہ جند مسئلہ یوں نہیں، ایشی واسطہ تو گزی ملوٹائیں تیدا۔ واجہ من گوشتا برو، باغا برو، واجہ ترا نہ کشی، چون واجہ چوکا گوشتا ترا کشی۔ نمونہ ترسی باغا نیاتی۔ سرپدی ای ما آرتا، ہاں۔ بل کمکے دلگوش بی ہمدا باغ کے، ہاں۔ توکا امبو کی چنتوا، کاو کی ککری، من گوکن دیو دلگوش بی، اودا ناشری کا لوگا۔ ناشری کا۔ کارگی نہیں، نو، ناسرپدی۔ نو ہمے ترستا تے پلہ نیاگا کہ جب تک نہ، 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 بہو بیا، بہو تو مئے نئے تو واجہ ڈالنا، ڈالنا نئے تو نہیں آؤگا۔ نہیں، نہ۔ ہم بار تئی بوئی بھی تاک شو۔ انو شو۔ آؤ۔ ہاں، گندی۔ بلے سے چار روچی گاریں۔ ہمائی یائی گاریں۔ مگشی برو واجہ ترج نہ کا، برو، اچے نہ من واجہ چوک کشی۔ اینا نہ جنتی دست، آؤ۔ نہ کا۔ او واجہ توشے مردمی نہیں۔ نہیں، سر آسر ہمراہ۔ اینا نہ۔ آؤ۔ ہمے چوکی۔ آؤ، واجہ، آؤ۔ چوکی نمونہ، آؤ۔ واجہ تئی وتی لائقی، تئی وتی مزنی قربان۔ آؤ، آؤ، واجہ، آؤ۔ ہمے چوکی، آؤ۔ آؤ۔ ای واسطہ پریشان مبو، ادا تو، آؤ۔ ای تو واجہ کرا میتکی نے۔ آؤ۔ تو مو تو بیتکی نے، تو نمونہ زور بیا۔ نمونہ زور بیا تو مو تو۔ کہ تئی انو واجہ کہ ترسی تئی۔ ہاں۔ اینا کہ واجہ۔ آئے کہ ترسی تو چوکا دھمکی داتا۔ اینا چوکا گوارتا چوک۔ آؤ، چوکا، آؤ۔ میرے گو۔ نو سمجھے نا؟ میرے آؤ، واجہ، آؤ۔ آؤ، آؤ۔ کارا کار مدار۔ آؤ۔ ایمیں چوکا۔ آؤ۔ ایمیں ادا کارا نا۔ ایمیں، آؤ، چوکا۔ چوکا۔ جی، آؤ، واجہ۔ تو وتی مزنی۔ واسطہ تو واجہ۔ آؤ، واجہ۔ آ تکلیف نہ داتے ما، نہ، ما و، آؤ۔ تو ایشی تو کم ترے دگے دونن ہون گھر میں۔ آؤ۔ آؤ۔ دونن مرو۔ واجہ چوکا، آؤ، بمیڑا۔ آؤ۔ آ گنوکی ناسرپدی وچی نا، واجہ کرا، واجہ وشتی نہ زان۔ نہ، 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 آؤ۔ گوئی وارتا، گوئی وارتا، آؤ۔ ایشا تو امین براتے، آؤ، واجہ۔ منی دلا مراج یک بلاہیں مہروانیاں، منی دلا مگنگی لگشتگیں زبانیاں، منا غلام شیر یک کہ مرگنا توامتی، منیر قصہ مکان منیر۔ تو ادا نشتگ، من ترا سجی بازار چارتگ، کلامی بگی۔ منا چیا تو چارتا بازارا؟ ترا واجہ بیٹکا لوٹگایا۔ واجہ منا بیٹکا چیکا؟ گوشت بیر بری۔ واجہ منا تنہا نندگا ہوں نیلیو۔ نہ، بری بری، جلدی کا۔ یا، پہ چے واسطہ؟ بری آ تا تو لوٹگایا۔ ما نیائیں گوں۔ بری، من گوشت بری، ترا واجہ گو بیا۔ واجہ منا چیکا بیٹکا؟ دوزی تو یلا کتا، لوٹگایا۔ یلا کتا، منا شش ماہ بی۔ بری تو بری کرا۔ واجہ پد تے جندا جبر رندا۔ واجہ منا نو چیکا؟ بری، بری۔ بری واجہ کرا۔ یا اللہ رحم۔ تو من دزی ہوں یلا کتگ، واجہ مارا لوٹگا نا۔ رب دا نشتگ ترا لوٹا۔ ایو ناسرپدی، ایو انچی ناسرپدی، ہرچی چونی کتا؟ نمونہ؟ ہئی۔ آؤ۔ نمونہ بزاں ما کہ اتکاں۔ ہاں۔ اترتا پلہ سے چار پساں ہمے کندارے توکا ورگا ہاں اسپستا۔ آؤ۔ پدا نگبت اوشتاتا چارتی۔ ہاں۔ پس وقت تئی بوتگا؟ گوشتا، ہاں۔ بس گوشتا۔ ہاں۔ تو بچہ ای پس کئیگاں؟ گوشی، پس ما نزانی۔ تو چتو نزانے؟ گوشی، بلدریگا۔ گڑا تو ای اسپستا ورگا ہاں۔ گوشی، ہاں۔ شدیکاں بلے ورا۔ ای وڑی ناسرپدی، آ، نوش چی کنے؟ ناسرپدی، آؤ، ای ناسرپدی۔ آؤ، ای نہیں، ای من چوکے ہاں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ منندے، منندے۔ واجہ نمونہ منا وسرا آورتا، یہ گتی پسی چیزی گاریں، جوسا چلیا بکن، من و دیری دوزی یلا داتا، من و نو پنجگور ابتگا علاجا، من نشہ جندی یلا داتا، تو چلیا جوس بکن۔ گپ جنت چی؟ من دوزی نکتا واجہ۔ واجہ سن شمی چی گاریں؟ ای نمونہ چیا آورتا ای؟ تو بچہ ای چی واسطہ آورتا؟ منا اودا چی، من نشتگا، منا گانا جنگا شی بہتر واجہ لوٹی، من گوشتا شمے بلکہ چیزی گاری، من ہمے ساتھ کگا، من گوشی چلیا بلکہ دوزتا۔ تو من چی ساورتا؟ ابا یکو واجہ گو کہ سلام دا بی کلو فیصلہ بی، مسئلہ ما دور گو ما نہ۔ گو ناکو رحمت کے، ناکو گزی کے، تئی گو واجہ چوکے ہمدا صلاح بی۔ گڑا ہمے واسطہ ما آرتا، گوشی مسئلہ دور مر من مجنا۔ کے آرتا؟ صلاح آرتا۔ چوکا تے گوشت آئی، چوکا ایشی نام صلاح ایں، ایشی چمودا کشان کتا آورتا کہ صلاح ہمدا بی، نگبت ما فیصلہ ہا گوشی، ما گوشی فیصلہ بی، ما نوشتا صلاح ہا بیا۔ شما وقت کو صلاح دا نبی فیصلہ نبی۔ منی ہما بابا، شما ایشی شگلا کرے، بابا، شگلا کرے۔ ای ناسرپدیں۔ واجہ نو ایشی، ایشی نا سرپدیں۔ پٹ تیار تا، تب چوکے نشئی تو اب تک سلامت نہیں، میں تو بند جتگا۔ بند جتگا۔ ما چپ رہا، ایشی نزانتا، منی ہما دل دریک دریک کائیں، ما گوشتا واجہ نہ لدی لٹ ما گوشتا، ما گوشتا ایشن چوکے ادا ہم بھی کرتا، ای دنیا کہ ہم تو صلاح بی بی۔ نو ای شتا ترا آتے کہ تئی نام صلاح، نام سلام، صلاح دا بی بی او فیصلہ بی۔ فیصلہ بوتا واجہ، فیصلہ بوتا۔ فیصلہ بوتا۔ تو ببخش مارا لا۔ او شاری برو، برو، برو۔ نمونہ من ردی لٹ واریں اتکاں۔ بس، بس، بس۔ تو چوکا سمجھانے بس۔ ای چوکی نو تلا۔ ای دیکھ ترا ای شمارا جاتا گوچری چاگل تا۔ ایشی نو، ایشی نو چوکا۔ شنو گلا تو بچہ نیائے چیا واسطہ ملک سرا کاچنگ لوٹا۔ من کشتی ترا جائی۔ نہ جان، ترا کس نہ جان۔ ہن کس نہ جان۔ بیا بابا برو۔ بیگا کائے باندا کائے بیا۔ بیا خدا کا بچہ نہ بیا بدے۔ آؤ۔ آؤ، برو۔ آؤ، برو، انو لیب کن ڈنگا، برو۔ ساری۔ ساری، ساری۔